Ayagtukut. Igartut Eliza Joekay, Teresa Amik, Olga Stevens-aaq-llu. Pilinguarta-wa Amy Sparck. Naaqista, umlussuum pilinguartii Piiyuuk Shields. Ayagtukut aataka-llu. Ayagtukut aanaka-llu. Ayagtukut anngaqa-llu. Ayagtukut alqaqa-llu. Ayagtukut piipiqa-llu. Ayagtukut qimugteka-llu. Tamamta ayagtukut yuilqumun. This video was made with the written consent of the Lower Kuskokwim School District. Quyana tangvagluci.